Kitabu cha Isaya, muriango wa 59. At'u manaungama dhambi zao. Mstari wa kwanza. Lola mukono wa Bwana si mufuti hatha usidime kuokola, na sikirore si ziho hatha risidime kusikira. Ela makosa genu gadzamutenga ninwi na Mulungu wenu, na dhambi zenu zidzafitsa usowe musiuone, hatha k'endzi kusikira. Mikono yenu idzahendwa mikolo ni ualagi, na mala genu gadzahendwa makolo ni makosa. Milomo yenu idzanena ulongo, na ndhimi zenu zidzanena uthiriri. K'ahana ashitakiye kwa hachi, na k'ahana adziheheraye kwa ngira ya karakara. Munakuluhira maneno mahuhu, kunena ulongo, na kupanga njama mbii za kuhenda uthiriri. Mu here at'u mahalao maji ga fira, na kusuka urimbo wa buibui. Mut'u aryaye go maji gao ni kufa, na go gandigokokotwa ni kumboza mafira. Urimbo wao masukawo k'audima kukala nguwo hatha makadzibiningiza. Mahendo genu ni mai kidza ga kibavu. Munakot'era malo kuhenda mai, muna utsangu wa kwalaga at'u masio makosa. Maazo genu ni ga uthiriri, kila hat'u mwangiraho munahanonga-nonga na kuhahenda gandzo. K'amumanya kuishi na dheri, na k'amuna hukumu ya hachi kahi za mienendo yao. Madzadzitengezera ngira zirizo k'ombo, kila akiraye ngira zizo k'amanya kuishi na dheri ni kit'u chani. Kwa ut'u uwo, hukumu ya hachi i kure naswi, na hachi k'aifukira. Funalolera mulangaza, ela kunambola kiza chenye, funanenda kahi za kiza cha mugunguna. Funavavatha-vavatha ukutani here vipofu, funakwala mutsana here kwamba ni usiku. Kahikahi za ao mario na nguvu, siswi fu here nyufu. Siswi hosini funaruruma here dubu, na funaomboleza here magiya. Funamala hachi, ela k'aiho. Funalolera wokolwi, ela u kure naswi. Mana makosa gehu ni manji mberezo. Kidza, dhambi zehu zinamboza ushahidhi dzulu zehu, kwa kukala makosa gehu ga hamwenga naswi, na uwi wehu funaumanya. Fudzakuasi na kukukana uwe Bwana, fudzakuricha uwe Mulungu wehu. Fudzadhulumu at'u na kukuasi uwe, fudzatunga maneno ga ulongo mioyoni mwehu na kuganena. Hukumu ya hachi idzaikwa k'anda na hachi i kure naswi. Ujeri udzazhogwa-zhogwa na ukarakara k'audima kwangira. Ujeri k'auho na iye arichaye ui anakala muindzwa. Bwana wazhona vizho na vikimutsukiza, mana k'akuna hukumu ya hachi. Mstari wa 16. Washangaa kuona kukala k'ahana mut'u wa kusaidhia hedu kuhehera, bai mukonowe mwenye ndio uriwomurehera wokolwi, na hachiye ndio iriyomusaidhia. Akivala hachi here kizeo cha kathini, na wokolwi here kofia kitswani mwakwe. Akidzivika kisasi here nguwo, na akidzifinikira mahendzo manji here valo. Andaarihiza maadui a kwakwe kulengana na mahendo gao, na k'oroze zindakala dzulu za ao mamupingao. Naye andaarihiza maadui a kwakwe kahi za dunia ndzima. Bai at'u mandarigoha dzina ra Bwana na kuishimu nguma ya kwakwe, kula mwambolero wa dzuwa hatha mutserero wa dzuwa. Mana andakudza here madzi ga muretho, gadzigobuswa ni Bwana. Kidza andakudzaikombola Sayuni, andakombola at'u a lukolo lwa Jakobu mathubuo dhambi zao. Vizho ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba, kiki ndo kilagane changu nao, Roho wangu ariye dzulu zenu k'andamuukira kulaizira vivi hatha kare na kare. Na maneno gangu nidzigogangiza kanwani mwenu, k'agandauka makanwani mwenu, hedu makanwani mwa ana enu, hedu makanwani mwa adzukulu enu kulaizira vivi hatha kare na kare. Vizho ndo ambazho Bwana.